علم فلسطين يرفرف على المحاكم. وبدي علم فلسطين يرفرف على المحاكم. فلسطين بتنادي يا عيني. وفلسطين بتنادي يا عيني. سلطة ناصر بالتعريف، من الجندي للرئيس. انتفاضة وانتصار. كف بكف وإيد بإيد. كف بكف وإيد بإيد، نحمي القدس من التهويد. صهيوني ما بدنا نشوف. فلسطين عربية. فلسطين عربية. من المية للشيخ جراح، راح نواصل الكفاح. شكرا، شكرا. انت ادخل تبع اليموت، انت، شكرا. علي الصوت. اهتف، اهتف، علي الصوت. واللي بيهتف ما بيموت. روح علي، ما بدنا. احنا شباب فلسطين. يجي طب المرة. انت ساكن؟ ساكن هون يا زلمة. هاي ساكن. لا، لا، ولا، ولا.